Ôi. Con ꞌchí tô teng đuối keng đàn đà ꞌnị ꞌnăng. ꞌLụk ꞌpéng nơ ꞌchí so cảm ơn điêu ꞌpo đảng, phủ du phén con nơ ꞌpo ꞌpéng pha du sáng. Cảm ơn ải ꞌpo thân đã ꞌmá ꞌnăng hiang phén con nơ ꞌpo đảng nơ ua ꞌcọ đua. Quan cơn đi đa, nhí ngơ đơ san tơ ꞌmá hin ꞌtẹ ô. Ôi, phủ đản ꞌpéng ꞌchí trà tô ꞌmá khá kinh. ꞌLụk ꞌpéng lê chiêm ꞌtẹ ꞌlụk ꞌúi ꞌmứng ꞌlống ăn ꞌmá ꞌlắm ꞌpo ꞌpéng ꞌphương ꞌnị. Tưa té ải ꞌkéng ꞌnọng phủ ꞌva té ꞌlắm, ꞌnặn nếp ꞌpo ꞌpéng ơi ꞌchớ au ꞌquám khay tham ꞌlụk ꞌúi lòng liền. ꞌLụk hoa tổng ꞌphương ăn pha tổng đón ꞌmưa xin lê hoa chàng ꞌlụk ꞌmưa. Chăm mắc hùng nặng. Quăng kính nhính tô con cứ nê ꞌmí ꞌngới sai. Ải, chân à. Ải. Khuyên, khuyên. Khuyên, khuyên. Khuyên. Khuyên, khuyên, khuyên. Khuyên. Ôi, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNặn ꞌpéng ꞌnị ꞌmá ꞌmướng, ải, leo ꞌmá tăm. ꞌLụk ꞌlạ con. ꞌLụk ꞌlạ. Tảu ꞌmướng ꞌnị ꞌmá tăm ꞌếm xin nó, ha ꞌmá báu ꞌmí ăn khủng kem phết, ăn ꞌla to ꞌsự may đản ꞌtẹ đaư. Khay ꞌnị ꞌmá pông ải, khiên au tô tô ꞌnăng ꞌnị, khiên ꞌnị ải, hua ꞌcọ ꞌlụk ꞌmưa. Có ha cầu đa, chưa bằng chứ ꞌmí bón ꞌngớn kin đê ꞌmí ꞌngới. Ha, ô, ꞌlụk ꞌmứng ꞌmá ꞌmứng lao viên, chăn ꞌla sau ha ꞌpo ꞌpéng ꞌnị. ꞌLụk ha cáu ꞌmá ꞌlẹo haư chiến xe tảu ꞌnê ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌmá ꞌlống tảu ꞌtẹ ꞌlụk ꞌúi ꞌna chắc cái phải bọn lỡ, lỡ đơn tai lăng. Hên ta, ꞌkéng ꞌnọng ơi, lai ꞌcốn sôn sôn xe đứng lại, dư dư pan bờ. ꞌLụk ꞌcọ báu chứ bản, ꞌlụk ꞌla nâng tốc ꞌtẹ đaư chắng ꞌlụk ꞌmưa. Cứ tô hơi ải, hao. ꞌLụk ꞌmưa sông lê. Báu chứ bản, ꞌlụk ꞌla nâng phải ꞌnê, ꞌpo ꞌpéng ơi. Nô ꞌpéng ꞌla báu ꞌmí ꞌpo ꞌpéng ꞌla chắc sẽ pay đằng năm mắm ꞌla sau đúng phung pa đa ꞌna. Ha ba to ꞌmí ꞌpo ꞌla ꞌpo thân kim du đi nau du đi ꞌva ꞌchớ ha. Sơ sơ ꞌmí ꞌtẹ đaư đa ha kơ song khót cắm ưn. ꞌPo ꞌpéng ꞌtẹ hăn ꞌlụk. Hao, ꞌchớ ꞌnặn ꞌlụk ꞌlống tảu, té ꞌmự pé căm ꞌnị ải ơi, sia đê nó. ꞌChớ ꞌnặn ꞌpo ꞌpéng chắng khé sẻ pay ꞌla lón haư lên tòn. ꞌPo ꞌcọ chắng pay tỏn, ꞌlụk ꞌchớ ꞌla ꞌmá tơng ꞌngớn ꞌtẹ ô, ꞌmá tơng ꞌngớn chắng hin ꞌpo ꞌpéng ꞌna dù pá phá tu khé ꞌquám tham thòn. ꞌPứng đô ꞌla, lan chăn ꞌla ꞌmá pông tơng ꞌngớn ꞌtẹ đaư, chư lung ngơ. Muôn đaư đa, hạc ơi, ꞌmá pông ải. ꞌPo ꞌchưa đơ. Hao, ꞌmá pông phá tu ꞌna ꞌpo ꞌpéng chắng khay bia phá tu khủng. ꞌPo ꞌlen tỏn ꞌlụk ꞌchớ ꞌla điêu căm pai ꞌmứ ꞌtẹ ô, ꞌpo ꞌpéng chắng au ꞌquám pá bản sáư ꞌúi đản ꞌchương. ꞌPứng đô ꞌla, ꞌmá pi ꞌla chư nưới tin ꞌmứ si rê ua chắng ha. Sơ, sơ. Sương kơ đế ꞌnị ơi nó. Ôi, ꞌpo ꞌpéng ꞌnáng ꞌva ꞌlụk ꞌúi ꞌnị, suối tin ꞌmứ sia ꞌna, ꞌpo ꞌpéng ꞌcọ ꞌtáng ꞌmá pông ꞌnăng sau tô thả. Báu đu lăng ꞌlụk ꞌchớ ꞌla sau ꞌnăng kin ꞌleng ꞌtẹ đaư ꞌchớ ꞌlụk ꞌmứ ơi. Ôi, ta hin điêu đaư ꞌchớ. Ôi, ꞌchương kin ꞌpéng, ꞌpo ꞌpéng ꞌcọ sau lo ꞌdệt ꞌleng ꞌvạy thả ꞌlụk ꞌna. ꞌPo ꞌpéng lo ꞌtếng bát pết cáy khảng au ꞌvạy ꞌla ꞌmá sáư ꞌtốn đảy ꞌtẹ lo. ꞌPo ꞌpéng ơi, chắng au ꞌquám ta bản sáư ꞌúi đản ꞌchương. ꞌLụk ꞌhặc tảu dăm đả, ꞌpo ꞌnị ꞌla ꞌmá ꞌhọt ꞌchớ sai ꞌsịn ꞌnê, ꞌpứng ꞌlụk ꞌúi ꞌla ꞌmá sáư ꞌnê ꞌla ꞌchí sét ꞌchớ ꞌnăng kin khảu. ꞌPo ꞌhặc tảu ꞌchớ ꞌnặn păn thu ꞌtếng đảy ꞌtẹ ꞌnị, ải ơi, ꞌếm ơi. Ôi, ꞌmí ꞌtẹ đaư đa. Ôi, ꞌhung ꞌmá điêu ꞌpo ꞌpéng khé sẻ lón ꞌmá au. Sẻ lón tỏn ꞌlụk ꞌchưa ỉn phô viến chăn ꞌpo ơi. ꞌPéng lăng păn ꞌlụk ꞌúi ꞌmứng ngắm pay ꞌchí ꞌmá ꞌmí săng sì ꞌcọ đa ꞌnị, hák ꞌva ꞌlụk chắng đảy ta ꞌti ải ꞌcốn ꞌto chaư đi. Au sẻ ꞌmá lón au ꞌlụk ꞌúi ꞌmưa ỉn ꞌtẹ lo ꞌchớ. Sai, sai, đa ꞌmá sương kơ đế nó ơi nó. Ôi, ꞌlụk ꞌmưa ỉn ꞌmía ꞌmưa ải ꞌcọ thanh toán mẳn ꞌngớn ꞌpo ơi. Phớn ꞌlẹng ꞌhại lo ꞌva ꞌlụk ꞌmứng lo ꞌngớn sa ꞌnọi ꞌcọ ꞌnị ꞌpo ꞌpéng ơi, ăn ꞌmí phải ꞌngớn ꞌhọi ꞌpo ꞌla ꞌcọ ꞌva ꞌtiệc ꞌnáng chaư. ꞌPo ꞌpéng lo ꞌhặc ꞌnụ ꞌhuối cá chaư cá king ꞌmộc tông. ꞌNụ chắng ꞌchí ꞌmá tô sa ải sa ꞌnọng ꞌmướng muổi ꞌchưng khóa ꞌnị ꞌnớ ꞌchớ. Ôi, ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌlụk ꞌmá điêu. ꞌPo ꞌpéng ơi, ꞌlụk ꞌmứng ꞌkhớng lo ꞌhứ bón kin ꞌtếng ꞌnón khong chảu. ꞌVa báu ꞌmí ꞌpo ꞌpéng ꞌlụk ꞌcọ pi ꞌtẹ ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌlụk ꞌnăng ꞌchí đảy ꞌchư ꞌtếng cá khảu ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌchương bón kin ꞌnón ꞌpo ơi. Hák ꞌva ꞌnhớ ꞌpo ꞌpéng chaư đi ꞌhặc ꞌúi đản ꞌchưa ꞌnị ải ơi ꞌhua chaư ꞌnung. Ôi, pên săng ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌna. Muôn đồ đa ꞌnhính ơi. Khắt ꞌpi ꞌnọng ꞌchí ꞌhại dả ꞌngớn ꞌhại. Dả đi cắt kin ꞌnị. Ôi, ꞌhung ꞌmá lo dản ꞌpứng ꞌlụk sép khảu ꞌmáu ꞌphao ải ꞌpứng đỏ. ꞌHung ꞌmá lo ꞌpo ꞌpéng lo ha ꞌchớ ꞌtứn pi ꞌpo ók ꞌmứa ꞌhướn chảu, ꞌmứa ꞌsứ khảu chảu ải ꞌnụ ꞌchư ꞌla ꞌmá phông ta ꞌpán ꞌtẹ lo. ꞌLụk ꞌpéng lo ꞌpán công ải ꞌnớ chaư chăm chư ꞌnị ꞌpo ꞌpéng ơi. ꞌNụ chắng ꞌchí ꞌchương sa sảy au vảy nuối ꞌmá ꞌhua chaư ꞌnị ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnhính. Sơi sơi đa ꞌmá sương ꞌcọ ꞌlế ꞌnhính ơi sai chaư. Ôi, ꞌpo ꞌpéng ơi, khá đảy ꞌhặc ꞌlụk ꞌlẹo. ꞌPo ꞌla, ꞌmướng ꞌlẹo ꞌhặc cá chaư ꞌcọ ꞌnị ꞌpo ꞌpéng ơi, khá đảy ꞌlụk ꞌpéng ꞌlẹo ꞌmá ꞌnón ꞌnăng ꞌngớn ꞌpo ꞌpéng ꞌlẹo sam cứn cúi ꞌdiến ꞌchí báu. ꞌVa ꞌcốn ứn ꞌtẹ ꞌpo ꞌpéng ơi, sam báu ꞌlẹo ꞌlụk ꞌla pay tô ꞌnón ꞌlam ꞌtẹ. Táo ꞌchí tham dáng khong phải hák ꞌva ai ꞌlụk ꞌlẹo báu tiếng ꞌnớ chaư. Ăn đaư ꞌpo ꞌpéng ꞌló ꞌcứ dúp dưa ꞌlụk ꞌí đan ꞌchưa căn ꞌnị ai ꞌlụk ꞌhua ꞌchăng ꞌlụk ꞌmứa. ꞌHặc ꞌlụk đa, đan ꞌchưa ꞌsá đang đu ók ꞌín sính. Ôi, hák ꞌva ꞌpo ꞌpéng ơi, căn ꞌnị ꞌmá hên ꞌpo ꞌpéng ꞌlẹo. Đu ꞌuối ꞌmướng ꞌnọ lai phúc sam đới, đo ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌmá hên ai ꞌnọ ꞌlẹo lai phúc sam đới đu đo. Đới đu ꞌpéng ꞌchí sáng vàng sương đới pang chảu. ꞌPo ꞌpéng ơi, ꞌmá hên ai ké thăm sáng ꞌnị đa sáng pá ꞌquám bản. Khay ꞌnị đu ꞌpéng ꞌchắng ꞌchí ꞌva đé ꞌnớ, ꞌva ꞌpo ꞌpéng ꞌló báu ꞌtiến ꞌlụk kéng đan ꞌlụk ꞌuối đan ꞌchưa. Khảu kéng ꞌpưa ꞌva ꞌchí hák ꞌcướng păn ꞌmắn ꞌnị ai ơi ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứa. Muôn đô đa, ꞌnhính ơi đa, ꞌhuống ꞌcứ đế bới. Ôi, ꞌpo ꞌpéng ơi, sam ꞌlụk ꞌuối ꞌná khó khăn, khát ꞌcúng ꞌnéo ꞌhạy. Hák ꞌva ꞌluống tiếp ꞌpo ꞌpéng ꞌnị ꞌlụk chắng khảm, ꞌpá ꞌmá ꞌtiếu thảu ꞌvướng dàng. Đu ꞌpéng ꞌmứa tam ꞌpo ꞌpéng ꞌló, ꞌcọ ꞌva ꞌmá sên lai căn ꞌnị ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌmá dăm ꞌpo lả ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌmá sên lai căn ꞌnị. ꞌMá dăm ꞌpo ꞌpéng ꞌló, ꞌlụk ꞌpéng ꞌló hák sương chaư sương đới khong chảu căn ꞌnị ai ơi, khảu kéng năm ꞌpo kém ꞌmá. ꞌLụk đan ꞌpéng ꞌmứa ꞌchắng ꞌchí cha sa ꞌếm ꞌtếng ai, ꞌmá ꞌto sa ai, ꞌsớ ꞌnọng kin dú ꞌnạp pha. Khay ꞌnị đu ꞌpéng ꞌmứa ꞌchắng ꞌchí cha ꞌto sa lan ꞌlụk ꞌuối phua nảu đu ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứa. Ôi, thảu kiên lả, đu ꞌchưa ꞌmướng ꞌmí ꞌcốn đi đu ơi. Đu ꞌpéng ꞌchí chúc hảư ꞌpo ꞌpéng ꞌló păn pi ꞌmướng dú đi ꞌnị ꞌmí ꞌlua sảy. Ăn ꞌva sảy, ché lai ꞌmướng ꞌlum ꞌnị thớng ꞌnớ ꞌpo ꞌpéng ơi, chắng ꞌcoi dú đi păn ꞌnọ. Chắng ꞌcoi dú siêng păn ta ꞌvến ꞌsịn ꞌnớ ai ơi ꞌhua chaư. Đảy ꞌdọn, đảy ꞌdọn, đảy ꞌdọn đảy. Ôi, dú đi păn năm bó ꞌnớ ꞌpo ꞌpéng ơi, ăn khó khổ cai ăn khói cai ꞌmá đeo. Khay đảy đu ꞌchí chúc hảư ꞌpo ꞌpéng ꞌló ꞌcoi pên tổn, ꞌcoi ta ꞌnớ ꞌpo ꞌpéng ꞌnớ, ꞌcoi pên ha đa ꞌcoi ꞌchướn đảy ꞌnớ. ꞌCọ ꞌdệt ꞌhướn ꞌmứn pi sen khảu ꞌnị ꞌnớ ꞌhua chaư. Báu lai ꞌnị, au ꞌtứm 10 pi ꞌchọ ꞌpo ꞌlạ. Au ꞌtứm 10 pi ꞌchọ ꞌpo ꞌlạ. Ôi, ꞌpo ꞌpéng ơi, ꞌhướng thảu ꞌlẹo ꞌmắn ꞌhướng pên đi. Tăm pi ꞌlẹo ꞌpo ꞌpéng ꞌló đảy pên đi dú ꞌhướn khai ca ꞌnớ ꞌpo ꞌpéng ꞌnớ, păn khó khảu pi pha ꞌnị chếp ꞌnị pên ꞌnị ꞌnớ. Pên đi săng ꞌlụk ꞌuối ꞌmá hên ha ꞌmí ꞌcốn chaư ꞌsịn ꞌnớ ai ơi ꞌhua chaư. Ôi, khay ꞌnị ꞌpo ꞌpéng ơi, hák ꞌva ꞌnị ꞌhụ, khảu ꞌmướng ꞌnị đa ꞌpo ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌlứm a ꞌtẹ ꞌló. ꞌPo ꞌpéng ꞌló tảu ꞌmướng a ꞌmướng ꞌláo ꞌcọ ꞌmí ꞌlứm sia pang, ꞌmí ꞌlứm sia lả, khiêm ꞌnọi kin dú ꞌchiếng pha. ꞌPo ꞌpéng ꞌchắng cha ꞌquám ꞌsớ lan bók ꞌmá dăm dử, ꞌtẹ ꞌló ꞌquá khay ꞌnị ꞌlụk săng tảu ꞌmá pom ai khiêm ꞌchiếng pha. Ba đu bók ꞌmá ꞌtẹ ꞌchí báu đảy cha ꞌquám ꞌpá ban tó ꞌtắng tẳng. Hảư lảu ꞌcọ ꞌnọi, ꞌngo căn ꞌquá. Cái gì chúng Cái gì chỉnh đào củ khoai không có ăn nữa. Khắp ꞌchí ꞌmắn ꞌtạu kin lảu ꞌnớ. ꞌPo ꞌPéng ơi, ꞌnhá lứm sia ꞌlạ, ꞌlụk ꞌchưa ꞌnạ kin dú ꞌna ꞌpa ên ꞌnớ. Khay đảy đu chả ꞌquám ꞌpá ꞌván tó ꞌtắn ꞌtắn nẳng, ꞌlụk ꞌhặc ꞌlạ, điêu điêu ꞌchí chứ ꞌchư ꞌnắm ꞌpo ơi. Đu ꞌPéng ꞌlo ꞌchí chứ khủng ꞌpo ꞌPéng au ꞌvạy ꞌtẹ đảy ải ơi, ꞌhua chắng ꞌmứng ơi. Bảo ꞌtẹ ꞌnớ bần ꞌmướng Tây ꞌnớ, lứm song sam ꞌmự đảy lứm sia ꞌpo đảy. Sia. Ôi, khay ꞌnị ꞌmá ꞌhọt ꞌmướng ꞌNáo đéo ꞌtẹ ải ơi, chắng khỏi khăm. Lỏ ꞌpá ꞌmạy tiếu tảu luốn dăm nuối khay nẳng. É hảư ꞌpo ꞌPéng ꞌmứng ꞌmứa dăm hó đêm tơng dảo, ꞌlụk ꞌnị ꞌpo ꞌPéng ơi, é hảư ải ꞌmứa ủng ꞌpá ꞌvạu chưng bón đú ꞌmứng kin. É hảư ꞌpo ꞌPéng ꞌlo ꞌmứa ꞌlé chưng đón đin đón sáy đu sảng, é ꞌnị ꞌhua chắng ꞌmứng ơi. Chứ đi ꞌmí ꞌhéng ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí ꞌmứa ꞌtẹ. Bón ó bón sing. Ôi, ꞌpo ꞌPéng ꞌlo ꞌmứa đảy ꞌhướn kéng dảo, ꞌlụk ꞌhạy kin dú ꞌnéo đảy, ꞌpo ꞌPéng ơi. ꞌHướn ꞌlụk ꞌPéng khó khăn ꞌhế ꞌmí, sau đi chăn piéng pha pẻn, ꞌkhớn ꞌnị ꞌpo ꞌPéng ơi, ꞌlụk ꞌhặc ꞌlạ, ꞌnhắng ꞌhạy bái tốc sen dong ꞌpo ơi. Bái ꞌlụk ꞌPéng ꞌlo ꞌnưng ꞌnón ꞌcọ báu pé pôn kéng păn, ꞌpưa ꞌTáy ꞌmướng bản. Hák ꞌmá ꞌlụk ꞌcọ ꞌmá ꞌquám tản, bản ꞌmí bản ꞌhua ꞌTáy lăm ꞌnị ꞌnị ải ơi, ꞌhua chắng ꞌlụk ơi. Ôi, hák ơi, é hảư ꞌpo ꞌPéng ꞌmứa dăm đu ꞌuối ꞌlo, ꞌnhính khót ꞌpo ꞌPéng ꞌpa nẳng ꞌhướn đu ꞌlo, ꞌPéng ꞌchí đảy ꞌmướng pi sen. Bá đảy khót ꞌpá ꞌpo ꞌPéng ꞌmứa ꞌnhọng hảư đu lăng, ꞌlẹo ꞌPéng ꞌchí ꞌdệt kin pên, ꞌkhớn ꞌnị ꞌpo ꞌPéng ơi. ꞌPứng lan ꞌPéng ꞌlo đu lan ꞌhứ é hên ꞌpo ꞌPéng chăm ꞌchịn. É hên ải phường pi kin dú ꞌviến chăn ꞌva đảy ꞌPéng ơi. Hák ơi, hák ꞌmá ꞌpo ꞌPéng ơi, hák đu ꞌnị đu. ꞌPo ꞌPéng ꞌlo ꞌmá ꞌtinh đu nẳng, ꞌmứng ꞌcặt sen dong ꞌcọ đảy ꞌquá, báu ꞌpứng đu ꞌPéng ꞌmứng khó khăn ꞌcọ ꞌcúng ꞌnéo ꞌhại. ꞌPo hák kẻo, ꞌva ꞌmạy ꞌcọ tiế pét, ꞌkhớn ꞌnị ꞌhua chắng ꞌlụk ꞌmứng ơi. Hák ơi, ꞌkhái ꞌnị ꞌlẹ ꞌpá ꞌhứ kéng căn đu ꞌuối ꞌchí ꞌhạy ꞌnọ ꞌpo ꞌPéng ơi. Dá ꞌhạy đé. ꞌKhái ꞌnị đu ꞌchí ꞌhạy săng lăng ꞌpo chăn ꞌnớ ꞌcứn táo hák ꞌhướn đu ꞌnị. Ăn khôm ꞌpướn tiế siêng khót ꞌpá ꞌpo ủng đu ꞌnị ꞌhua chắng. Ôi, ꞌnhó lỏ ꞌpay ꞌhế nả. Đa ꞌmá siêng kin đé. Hák ơi, ngắm ꞌhọt ꞌpo ꞌPéng ꞌlo chịu khổ, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌhứ ꞌPéng đản ꞌnặn ꞌnị. Dản ꞌto ꞌpứng đu đản báu đảy kin têm ꞌkhớng ꞌlẹng ꞌkhớng ꞌngáy đảy thả ꞌnặn ꞌnị, đu ꞌhặc ꞌlạ, ꞌlẹo ꞌnị ꞌchí ꞌchư nớ chaư ꞌpo ơi. Păm pi đu ꞌuối ꞌnớ ꞌchí ꞌchư saư chaư saư kin ꞌtan thảu, ꞌlẹo ꞌnọ ải ꞌnua ꞌhua chắng ꞌlụk ꞌmứng ơi. ꞌMí ꞌtẹ đaư đa. Hák ơi, cáng khỏi mẳn ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng ơi, khỏi dưn ꞌnị ꞌnớ. Dưn kin khảu lai ꞌná ꞌnị ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng ꞌnớ, dưn kin pha ꞌtáng ꞌmướng lai ꞌnặm. Dưn kin khảu ꞌmướng ꞌmí lai pi ꞌnị ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng ꞌnớ, dưn pên đi kin khảu ꞌmướng ꞌLáo lai tuổi. ꞌKhạy đảy đu ꞌPéng ꞌlo ꞌchí ꞌchụ hảư ꞌpo ꞌPéng ꞌlo thảu ꞌhua ꞌhó báu bông ꞌcốn ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng ꞌnớ. Pi ꞌnạ ꞌtẹ pi kin khảu ꞌnị ꞌmướng ꞌnọi. Thảu ꞌhua ꞌhó bông ꞌPéng ꞌnớ. Ăn hák ꞌPéng sương chảu. Sép khảu ꞌlẹo ꞌmí đu lả ꞌmá ꞌdệt khin ngay, ăn ꞌnị lo ꞌpo ꞌPéng ơi, ăn ꞌdệt khin ngay ꞌhứ ꞌmí đu ꞌchái ꞌmá ꞌdệt ꞌpưa. Khảu ꞌkeng ꞌpưa ꞌpo lả, ꞌhứ ꞌmí phốc ꞌpán lả, ꞌnị ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng ơi. Khảu phốc ꞌpưa đa ꞌmen ải, chông lo ꞌtẹ đó ꞌnị. Hả ơi, khay ꞌnị đu chảk ꞌnặm sắng sôn ꞌpo ꞌkính khong chảu. Khay ꞌnị so sắng ải, ꞌpo chảu, ꞌpo chắng nẳng bón ꞌniếng pheng ꞌnị lo. Lô đan ối lo ꞌchọ ꞌmí ꞌquám muôn bát ꞌchu ải, băn ꞌchọ khó dả dưn ꞌsịn lo ꞌpo ꞌPéng ơi. Lo ꞌPéng lo ꞌchọ ꞌmí ꞌquám dả dưn khót khuôn ꞌpo ꞌPéng, thơng thảu ꞌsị lo chắng ai. Hả ơi, đu ꞌcọ ꞌchí ꞌchu ngả ải, ꞌmưn ꞌmưa đơng thảu dú đi ꞌnớ ꞌpo ꞌPéng đu ꞌnớ. Hẳn ꞌnớ. Hẳn ꞌnớ.